अरे, अबार मस्त पिक्चर चल री रे बा, अबार कई नाम उनको, पुष्पा, झुकेगा नहीं साला, मस्त चला रे। अरे, कई देखे रे, मने कणा कदी दान देखी ली मने, 50 दान तो देखी ली, कणा कदी दान आएगी टीवी पे। CID देखांगा अभी तो, CID मस्त बतावे। तू भी कई नानो बारक है यार, हैं? CID तो पहला देखता छोटा था, जदी हव लागती, अबे हव लागेगी। अभी तो पिक्चर देखां मस्त, साउथ इंडिया की, अल्लू अर्जुन की है ना, हैं? रामचरण की है ना, मस्त मस्त एक्टर, थलापति विजय है ना, कतरा मस्त देखां। वी देखां अभी तो साउथ की, ले चला चला। वाह, तम मन नहीं मान रहे हो, ले चलाई दूं ले। हाँ, रेंदे रेंदे, यो वालो चैनल रेंदे, रिश्ते सिनेप्लेक्स, अन पे मस्त चाले साउथ इंडिया की। वाह यार, कई मस्त खतरनाक बॉडी है रे इनकी, अल्लू अर्जुन की। देख, कतरी मस्त, घणी मेहनत लागे रे इना बनावा में। वाह यार, अतरी मस्त बॉडी। अरे छोरे, कई पिक्चरां देखी रहा रे, कई टीवी देखी रहा। कथा लगाओ मारे, कथा जल्दी। कसी कथा लगावे थाके, हैं? थाके धाम भरी री, चुपचाप बई जाओ दीदो। यहाँ कथा नी हुणनी आपणे तो। लाकड़ी की दऊँ मु, ज्यादा बोलियो तो। मारती हिद्दा रही जाजो, ने दऊँ दो तो घर बाने काड़ दूँ। टीवी की, हीवी की, पिना हेड़ी ने वादी मेल दूँ टीवी में। हाँ। अरे लगाई लो नी तो, कसी कथा लगाणी, लगाऊं, लगाऊं। कण की कथा लगाणी थाके? कथा लगा मारे संस्कार टीवी चैनल पर। बागेश्वर धाम की कथा चाल री। बागेश्वर धाम सरकार कोनी, पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री। वणा की कथा चाल री अबार। चला मारे। अरे, थी वणा पंडित जी की कही रहा कि, घणी भीड़ आवे वणा के वहां ने, वी घणा कई पर्चा वणावे ने, वणा पंडित जी कही रहा कि? हाँ, वणा महाराज की तो कही रो मु, हैं? वणा की तो कही रो मु, वी मस्त अतरा जोरदार पंडित जी है, हैं? बागेश्वर धाम सरकार हनुमान जी का भगत वी है, हैं? पर्चो वणाई देवे वी, वणा के दिव्य दरबार में जाओ, हैं? कथा चाल री वणा की अबार नेपाल में। क्या, नेपाल में चाल री ठेठ? ने अबार थोड़ा दिन पहला अपने मंदसौर में भी तो आया था, मध्य प्रदेश का मंदसौर जिला में। वीज तो गुरुजी है, हिंदू राष्ट्र की मांग कर रहे वी, हिंदू राष्ट्र वणाएगा वी, सनातन धर्म का लोगा ए जगाई रहे वी। तुम्हारे खिलाफ बहुत साजिश हो रही है, जागो हिंदुओ, हैं? ने नेपाल भी पहला हिंदू राष्ट्र थो, जो 2006 में फिर वणे हिंदू राष्ट्र थी हटाई दियो, हैं? ने नराई दूसरा धर्म का लोग है, वणा का कतरा देश है, नराई देश है, ने अपणो तो एक भी देश कोनी, हैं? तो कतरी बढ़िया बात की रहे वी, हैं? देश में अच्छा रहना चाहिए, सबको खुशहाल रहना चाहिए, देश को हिंदू राष्ट्र घोषित करो, हिंदू राष्ट्र बनाओ। हाँ, हाँ, या बात तो सही की थी यार। हिंदू राष्ट्र बनानो चावे। पूरा देश में नराई दूसरा धर्म का लोग है, वणा का कतरा देश है, कंका 100 देश है, कंका 50 देश है, ने अपणो तो एक भी देश कोनी बा, हैं? ने आपड़े हंडे आजाद हुयो 1947 में पाकिस्तान, वो ही मुस्लिम राष्ट्र बनी गयो। ने भारत में अतरा हिंदू है 100 करोड़, तो भी हिंदू राष्ट्र नहीं बनियो है। या तो गलत बात है यार। हाँ, या तो चाहिए, हिंदू राष्ट्र होना पड़ेगा। तो खाली केवा थी थोड़ी कई वेगा, हिंदू राष्ट्र थोड़ी यूं बनेगा। आपड़ा हरीका लोगा ने सपोर्ट करनो पड़ेगा वणा ने, ने आगे वणा को सपोर्ट करनो पड़ेगा। जदी हिंदू राष्ट्र बनेगा, आपी मांग करांगा हिंदू राष्ट्र घोषित करो, जदी बनेगा। आज आपी देखी रहा कि आपी पूरा भारत में सबसे ज्यादा 100 करोड़ हिंदू है, जो कि सब तो बड़ो हिंदुओं को देश है। मतलब हिंदू राष्ट्र कोनी, सबसे ज्यादा हिंदू यहाँ रहे। आपी 100 करोड़ वीने आपड़ा ए दूसरा धर्म का लोग दबाई रिया है, आपड़ी आवाज दबाई रिया है, ने आपड़ी बहन बेटी के हंडे गलत नाम छुपाई ने गलत काम कर रिया है, हैं? ने गायां काटी रिया, गो माता, राष्ट्र की माता है वा, वणे काटी रिया, ने आपड़ा धर्म के खिलाफ बड़ी साजिशा कर रिया है। ने आपड़ा धर्म का जो लोग है नी, जसी के, के जणा मतलब ज्यादा यो नी रे, तो वणा के करे, पैसा दी दे, गऊं दी दे, चावल दी दे, ने वणा धर्म परिवर्तन करी दे वणा को। धर्म बदली दे, हिंदू में ती मैं करी दे। अतरी साजिश चाल री है, हैं? अतरा अत्याचार कर रिया है। ने राम की यात्रा निकरे, भगवान कृष्ण की यात्रा निकरे, कई भी जुलूस निकरे आपड़ो, वण पे भाटा फेंके, हैं? ने एक देश है आपड़ो, तो दो कानून काम है आपड़े देश में? एक कानून ही वेणु चावे के, तो दो दो कानून वणे मिल्या। तो UCC लावा वाला मोदी जी, तो एक कानून वेणु चावे, हैं? सब कठोर कानून वेणा चावे। अने बोले हिंदू राष्ट्र जरूरी है, अतरा लोगा का अतरा देश है, हैं? तो एक हिंदू राष्ट्र आपड़ो नी वी सके कई? हाँ, बासा थी सही कही रहा। अतरी बात तो माने भी ध्यान कोनी हिंदू धर्म के बारे में, जितरी थाने याद है। जदी कई आज का छोरा छोरी तो बस खाणो पीणो, घूमणो, ऐश करनो, ने मोबाइल चलाणो, ने बाकी आपणे धर्म संस्कृति थी कई काम कोनी, कई लेणो देणो कोनी, हैं? दूसरा धर्म का लोग देखो, वे आपणा धर्म को कतरो पालन करे, कतरो ध्यान देवे, हैं? टेमू टेम। अने आपणे यहाँ तो तिलक लगावा में मनक शर्मावे, हैं? या तो आपणी संस्कृति हो, अने तो अपनानी चावे आपणा है, हैं? अच्छा कई वी रहो, दूसरा धर्म का लोग हैं, देखी लो, जैसे कि ईसाई हैं, वी रविवार के दिन क्या जावे? चर्च में जावे। ने मुसलमान भाई देखी लो, वी टोपी लगावे, तो आपड़ा है शर्म कई की, हैं? माथा पे तिलक लगावा की कई की शर्म है यार, हैं? आजकल का हिंदू धर्म का नौजवान छोरा तो ही वावरा वी रिया है, ने छोरियां ही टिकटॉक पे ने पिट काट के ने कई इंस्टाग्राम ने नाना वीडियो लगावा में लगी री, हैं? छोटा छोटा कपड़ा पहरी ने, ये आपणी संस्कृति है? के आपणी संस्कृति वाय कसी? स्वामी विवेकानंद ने कई क्यो तो कि गर्व से कहो हम हिंदू हैं, तो आपी गर्व थी कां नी के आपी हिंदू हाँ, हैं? ने कहो बाबूजी, वी नराई मनक रे नी के हिंदू ने मुस्लिम कुछ नहीं होता ने यूं ने यूं ने नरी फालतू फालतू बाता करे। वणा के ऊपर भी तो एक दो कई लाइना कही दो, हैं? देखो, ये नेता लोग है नी, अणा की बात पे कदी विश्वास नी करनो। कई ये नेता लोग तो झूठा है, ये आपणे वोट के बले, आपणी सरकार के बले कई भी कही दे, भगवान ने झूठा ठहराई दे, भगवान ने काल्पनिक कही दे, ने कई भी कही दे ही, ने हिंदू मुस्लिम कुछ नहीं होता है, हैं? हिंदू मुस्लिम कुछ नहीं होता, तो जम्मू कश्मीर में से 2 लाख कश्मीरी पंडितों को क्यों भगा दिया? उसके ऊपर आपने कुछ क्यों नहीं किया, हैं? और आप कानून बनाते हैं कि जहाँ पे जो चीज़ है वो ही है, रहेगी। मस्जिद को कोई ये नहीं कर सकता, हाथ नहीं लगा सकता, ये नहीं कर सकता। ने भारत में रेलवे के बाद, रेल रे कौन रेल, वणा के बाद सबसे ज़्यादा ज़मीन कन के पाए? वक्फ बोर्ड के पाए, मुस्लिम वक्फ बोर्ड के पाए, हैं? ने मंदिरों को तोड़े जाते हैं, ये करा जाता है, हिंदुओं को परेशान करे जाते हैं, पत्थर फेंके जाते हैं, सब कुछ हिंदुओं के ऊपर होता है। क्यों होता है ये? मूं गलत बात नहीं की रहूं, न म्हारे कन का धर्म ती मतलब है, न कन का धर्म में मूं गलत बात की रहूं। म्हारा कन ती के मतलब कोनी, पर म्हारा धर्म के बारे में कोई भी गलत बात केगा, म्हारा भगवान के बारे में कोई गलत बात केगा, म्हारा गुरुजन, म्हारा पंडित लोगा के बात में कोई गलत बात केगा, तो मूं बहिष्कार करूँगा वणको। मूं सहूँगा कोनी म्हारा धर्म के खिलाफ बात। ने बाकी गलत बात होगा तो मूं भी वणे गलत ही ठहराऊँगा, पर सच बात है या, म्हाका धर्म के बारे में कोई कई नी केगा। हाँ। नहीं, पर बाबूजी, वी नराई लोग अभी तो के है कि जिस देश को हिंदू राष्ट्र घोषित करने की क्या जरूरत है, सेक्युलर ही रहना चाहिए, धर्मनिरपेक्ष, ना कोई धर्म, ना कोई जात, सब अच्छे से रह रहे हैं। न्यू के नराई नेता लोग ने सब के। केवा वाला तो कई भी कहता रे। अबे 1947 में देश आजाद व्यो, वन टेम पे भारत का कतरा टुकड़ा व्या? दो टुकड़ा व्या, भारत ने पाकिस्तान। तो भारत ने तो सेक्युलर देश बनाई दियो ने पाकिस्तान ने इस्लामिक राष्ट्र। अबे यो कई सिस्टम है, हैं? भारत भी हिंदू राष्ट्र बनानो तो नी, यहाँ सबसे ज्यादा हिंदू है। दुनिया में सबती ज्यादा आबादी वालो देश दूसरा नंबर को है भारत, सेकंड नंबर पे, हैं? पर वो तो छोड़ो, छोड़ो, पर 1975 में बांग्लादेश वणी दियो, वणे भी इस्लामिक राष्ट्र वणी दियो, या कई बात है, हैं? ने 2006 में नेपाल हिंदू राष्ट्र तो वणे भी धोखाधड़ी थी यो करने ने यो कर दियो, सब लोगा की साजिश है। भारत हिंदू राष्ट्र क्यों नहीं बन सकता? इसकी भी कोई एक संस्कृति है। हमारा सनातन धर्म है, ना कोई इसका आरंभ है, ना कोई इसका अंत है, हैं? इसलिए मैं कहता हूँ, हमारे धर्म के बारे में कुछ भी मत कहना, और ना ही भी मैं किसी के धर्म के बारे में कहता हूँ। मैं इसलिए कट्टर हूँ अपने धर्म के प्रति, क्योंकि मेरे धर्म के बारे में लोग गलत बातें करते हैं, भगवान को गालियाँ देते हैं और कुछ भी बोलते रहते हैं कि भगवान शिव के ऊपर दूध क्यों चढ़ाते हो, ने भगवान राम ने ये, ने राम मंदिर के ऊपर ने गलत गलत टिप्पणियाँ करते हैं। इसलिए मैं ये नहीं चाहता हूँ। मैं भी मानवता मानता हूँ, मैं भी इंसानियत मानता हूँ, सबकी मदद करता हूँ मैं बिना धर्म देखे। पर मेरे धर्म के बारे में कोई भी बोलता है ना, तो मुझे गुस्सा आता है। इसलिए मैं सनातन धर्म का व्यक्ति हूँ। सनातन धर्म गीता में कहा हुआ है कि सनातन ही सर्वोपरि है, लेकिन सम्मान सभी का करो। इसलिए सम्मान मैं सभी का करता हूँ, पर सनातन ही मेरे लिए सर्वोपरि है, क्योंकि मैं इस धरती का बिंदु हूँ, इसलिए मैं हिंदू हूँ। तो दर्शकों, बा साहब ने बहुत अच्छी बात कही है सनातन धर्म के ऊपर, और आप सनातन धर्म के बारे में यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियो हैं, उनको देख सकते हैं, लेकिन सनातन ही सर्वोपरि है, ना कोई इसका आरंभ है, ना कोई इसका अंत है, इसलिए सनातन ही सर्वोपरि है। हाँ, ने देखवा वारा, वीडियो ने लाइक, ने चैनल ने सब्सक्राइब करो कि न करो, पर वीडियो ने शेयर जरूर करजो। यूँ केणो चाहूँ हूँ, कांके सनातन धर्म में ही आपणो कर्म है, धर्म है, सब कुछ है। सनातन ही सर्वोपरि है, ने सनातन ही सब कुछ है। इसलिए वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर जरूर करें इस वीडियो को। हाँ, ने मालवा का अगरा लोग शेयर करो ने। जय सिया राम, जय राम जी की।